Punya kakak ini? Pucuk jenggot. Oh. Gelatik berbak. Nah. Berapo, Kak, sepasangnyo, Kak? Cewek cowok ini, ya? Pasang tu. Apa lagi ni? Terucukan ya. Terucukan. Nah, ini. Nah, yang pojok ini 100-an. Nah, kacer. Punya ini. Kena berapa ini, Pak? Kena berapa ini jatuhnya? 200 ini. Trotolan murah ini. Kena berapa murah ini, Pak? Murah. Mati nyelit. Nah, yang nyari kacer-kaceran. Aku tadi kaget, temas sana wong itu nyingok, dak pegang, dak laju lari. Berapa? Delapan. Dia ni apa, cewek cowok dah ini? Jingok lah dulu, kalau aku ni dak ke nyingok ni, anakku. Ah, ni. Bela lagi, malah loncat dia, bela, Pak. Nah, iya. Nah, tapi kalu ngambik duo, pacak kurang lah. Pacak kurang. Pacak kurang lah. Nah, burung dara. Pacak kurang. Ini engonan dewek, lembek dua. Nah, cari konin. Aku ni engonan dewek, pacak nak balik sudah je nak melipir. Tinggal milih ini. Konin. Nah, trotol. 60. Keluar metalik. Nah, ini terucukan. 60. Terucukan ini berapo, Pak? Banyak juga, tapi 20-an ini. Terucukan, kutilang. Dengan kutilang sama, Pak, apa beda? Selawi kalau kutilang. Nah, nyari kutilang. Nah, terucuk. Nah. Nah, nyari pleci. Bustomi. Nah, inilah during terucuk ni. Koleksian caknyo ni, Pak. Dari anak itu. Iyo. Lah, progresan dah. Nah, konin lagi. Konin-koninan. Nah, ini kemadi nih. Ini kemadi masnya, Kak? Kemadi itu, Mas. Iya. Iya. Masa ini kemadi orang belum? Ya, kemadi ini kan pinter. Berapa kenanyo sudah ini, Kak? Ah, inilah lah lamo ini. Lah lamo. Lah rawatan ni. 2 bulan. Apalagi dia lah ini lah kalau makan segala macem. Nah, lengkap. Nah, terucukan. Berapo lolohan terucuk itu, Pak? Ini masih ngeloloh ini kan? Iya, anak nih. Berapo ini kenanyo? Iyo, lah pacak masih ini, masih pacak kito latih lagi tak? Ini gelatik masanyo, Pak, ya? Terucuk lolohan. Nah, pokoknyo mampir lah. Minggu pagi. Ini apo ini? Pleci berapo pleci ni? Caknyo banyak, Kak, tadi ni pleci ni. Piaran tak? Oh, lah rawatan ini. Ini gelatik. Nah, yang hijau cucak. Cucakan. Nah, yang hijau. Yang nak nyari cucak, gelatik. Nah, berfoto. Woi, pacak lah kawan selama ni. Apa coba? Ya, badan dia terlalu besar. Ai, idak pulok. Ah, masuk apa nah? Ini apa ini? Sepa apa? Sepa raja maksudnyo, Kak? Oh, sepa raja ini. Sikoknyo? Korlap, eh? Oh, sama, eh? Berapo sepa raja ni, Kak? Lah, ini dak ngepur, eh? Nah, dia minum manis aja. Oh, manis nian dio. Tapi aman, kito baru dapet mudah mati, tapi kalu la rawatan aman. Aman ini la aman ini. Iyo, la aman dio. Cuma dak tau kemadi apo, pokoknyo wargo cabean intinyo, eh. Ini sepa raja no. Ini jugo iyo sikok warno dio. Nah, kemadi. Nah, berapo, Kak, terkuku? Kalu ngambek duo ikok pacak kurang dak yo? Biso dak? Nah, ini perkutut putih ini. Wih, albino, eh. Yang ini nah yang bagus. Albino ini, Kak. Oh. Lagi la bunyi tambah mahal. Terkuku 50 ini. Nah, ini nah. Perkutut albino enam. Yang nyari perkutut albino. Mantap, mantap. Nah. Mulai berapo nopo ni, Kak, sekarang? Mulai dari hargo berapo lah? 50-an ado? 50 ado. Yang mano ini? Yang ini? Bawah sini, Kak. Ini yo? Misal budak minta pilih ke sepasang, pacak kan, Kak, yo? Nah, ini update lovebird. La dapet cucak mini. Nah, ini lovebird. Sepasang 100, dio cak batik ini. Yang biruan ni berapo, Kak? Pasang tengah duo tu. Sepasangnyo yo. Kalu wong nak nernak yo dak? Yang kuningnyo, yang kuning ni berapo, Kak? Kuning 150. 100. Berapo la ngepur ni, Kak? Itu punya bapak ini apa? Berapo yang ngepur sudah, Pak? Korlap. Korlap itu apa, korlap, korlap? Oh, 50. Iyo, la ngepur yo dak? La ini dak? Rawatan. Nah, ini gelatik-gelatikan ini. Gelatik apo ini ngomongnyo, Pak? Gelatik, 30 ribuan. Gelatik apo ini masanyo? Ya, gelatik bat. Gelatik, gelatik, eh. Oh, gelatik itu kayak itu. Pokoknyo gelatik. Gelatik jambu, ya. Nah, ini apo ini, Pak? Itu King Konin. Ini ninja. Iyo, yang kingnyo, yang besak, yo. King Konin, rajanya Konin ini lah. Karena ada yang di bawah ini, besarnya ini, Pak. Pedes ini, Cak, harganya? Berapa ini? Tidak, tidak pedes. Berapa? Cuma 60. 60-an. Nah, yang nyari King Konin lah, tempat bapak lah. Konin, korlap, kolibri, kolibri. Yang biru ni apo ngomong, Kak? Teledekan. Atau teledekan bakau, atau disebut murai bawang. Murai bawang. Lapor nah. Kalau bahannya memang 100, kadang-kadang di bawah 100. Iyo, masih nak kito latih lagi, nak ngepur segala macem. Bagus. Nah, la rawatan ciblek kito. Murah meriah. Murah meriah. Kalu ini ngomong apa? Masih ombyokan ngomongnya? Hah? Ini ombyokan kan ini? Yo. Nah, berapa nih kalau ombyokan ini, Pak? Itu 20. 20-an? Yo, kalau yang ini 60 ribu itu 2 ekor. Sepasang, eh? La gacor juga itu tu. Yo. Lumayan tak? Nah, nah. Ciblek. Nah, 20-an. Murah meriah, Pak, yo? Yo. Ah, ini la rawatan nih, Mak, ini. Yo. Apa kalu diborong galo-galo tu satu, dua, tiga, empat, lima, enam, nah. Kalu untuk ngisi kios tak, Pak, ya? Iyo. Ngisi kios. Lima belas ribu. 15-an cuma. Kios mana? Nah. Ini kalo angkut galo 15. Kalo persatuan 20-an jatuhnyo, Pak, ya. Pokoknya tiap minggu mampir, Pak, ya, sini, nah. Tapi Bapak ini, Pak, apa? Buka di rumah juga, Bapak? Idak. Galak sini, sini lah, tapi, ya. Pokoknya cari, Pak, tempat Bapak di sini, nah. Idak tentu juga, Pak, ya, tergantung Bapak, ya. Ya, mesti ada ciblek ini. Iya, sebenarnya, Pak. Ini, dua nih. Ke kelinci jugo ujung-ujungnyo. Tadi supayo jangan nyengok kelinci, nyengok kelinci aja. Albino ini, Kak, ya? Jatuhnyo. Iya. Kali itu umur 6 bulan. Mana? Ini? Ini yang besar nih.